जना एलिया सूदो वडे जान ओर जमखानान ओर उंपर मेलो। जना एलीशा बळदेवन छोड देन एलियार लार धांसन गो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आजेर दाड़ो हापण से भळताणी अगडी राजूर ग्रंथ 19वो हंसेती देवेरी वातेवन ध्यान करते जावां। अहाब राज जाताणी यजेबेलने एलिया किदो जको से खबरेवन मालम किदो। जना यजेबेल एलियान खबर केमेली, तलवारेती हमार बैलेर भक्तिदारूने मारनाको काई? देख, सवार ई वक्ते लगू म तार दमेन उंदेमा एकेर दमेर नाई न करूं तो देव मने मोटो आपतीमा लायकन की। ई खबर सामळो जको एलिया ओर दमेन रकलेर वासु बेर्शेबान धांसन डगरगो। अतज रकन ओर सेवकेन केताणी ऊ एक दाड़ेर प्रयाण करन अड़बीमा जान एक झाड़े हेट मरगो जुं अरज किदो, यहोवा देव, मार वडबुड़ेवती म काई मोटो कोनी, म बंचो जको अतरा दाड़ धेर, मार दमेन लेलकन को। झाड़े हेट रेन सूतो वेरो जना एक देवेरो सोजा आन वन छिमताणी को, तू ऊटन खोराकी खो कन को। ऊ देखते खम ओर माते ढांई अंगारेर उंपरे भुंज मेले जको बाटी, पाणीर बुड्डी दिकाई। जना ऊ खोराकी खालेन फरहाटो सोगो। जना यहोवा देवेरो सोजा फर दीमो हप्ता आन वन छिमताणी को, तार ताकतेती घणो प्रयाण तार वासु तयार वेन छे। तू उठताणी खोराकी खालेन वो खोराकीर जोरेर वडिती 40 दाड़ रातन दियां प्रयाण करन देवेर दडिया कन नाम पाड़ मेले जको होरेबुन आन वत छ जको एक खळ्यामा रे, कतो गुहामा र कन सोजा को। जना एलिया वत आन रो। जना यहोवा देव वन दर्शन वेन पूछो, एलिया, तू अते काई कररो छी कन को। जना एलिया को, इस्राएल वाळ तार करारेन छेटी करनाके, तार बलिपीठेवने पटक दिने, तार भक्तिदारूने तलवारेती हत्या करनाके, तार वासु मे भारी रोषमेती एकलोज रेगो छुं। वो मार दम काढणो कन देखरे छ कन को। जना देव को, तू जो दडियार उंपरे हुब्रेन रे कन को। यहोवा देव ओवडी घेरन रो। जोरेर मोट वाळ उठी, यहोवा देवेर डरेती दडिया फुटगे, से छिदम चादम वेगो। लपण यहोवा देव वो वाळेमा दर्शन वो कोनी। मोट वाळ डगरी जेर पचे जम्मी हाल पडी, जम्मी चिरागी। लपण यहोवा देव दर्शन वो कोनी। जम्मी हाली जेर पचे विजळी आई। लपण यहोवा देव दर्शन वो कोनी। विजळी थमगो जना ढीलो कन वाते करेर एक आट अटाई। एलिया वन सामळन मुंडो बुरलेन वो गुहार बार आन दरवाजा ढांई हुबो। भाईबंदो, सामळे जके वातेवने एलियान देखो, झाड़ेर छांडी हेट सोगो। अहाब राज जाताणी यजेबेलने बैलेर पुजारी हत्या वे जको से खबरेन केदिनो। जना यजेबेल एलियान मारनाकूं छुं कन स्वागन किदी। जना एलिया बेर्शेबान धांसन डगरगो, चमके वाळो वेगो। हनु चमके वाळो वेन देवेन केरो छे, मन मारनाक कन केरो छे। नसेर कमती जोर वरमा सरू वेगो, शरीर मन पक्कोई हारगो, भरोसा छिंजु वेगो। जना देव वन आचो खोराकी खोरायो, आराम दिनो। जना देव वने एक अचमकळार नाई छ जको आज खबरेन मालम किदो। जोरेर वाळ, जम्मी हालेरो कतो जम्मी चिरायेरो, अंगार, ये तीन कतो एलियान कतराई को खातर, ऊ सदा उंदे सरीको आदमीज। लपण वो से डगरगे जेर पचे ढीलो कन एक आट अटायो। एलियाने विरोध वेन छ जकोज। लपण देव ओज आटेती वाते किदो। देव फरहाटो आपतीर जागेने मेलताणी ओर करारेने, ऊ करेर कामेने उपदेश कररो छे। 450 बैलु भक्तिदारूने हत्या किदो जको एलियाज काई हनु धांसन आयो? एन कतेती डरेर नसी आई। इजेबेल की जको खबर सामळताणी एलिया चमको, गबरायो। ओर जाते माज भारी हिमतेती हुबो जको एरमा डर कन क जको आन पड़ो। इजेबेल मने मारनाक छ कांयको कन चमको, बेर्शेबा ताणु आन पड़ो, कतो रास घणमेसी आन पड़ो। ओर सेवकेने अतज र कन केताणी उजी घणमेसी डगरगो। इजेबेलेर दुष्ट शक्ति एलियान डपड़ दिनी। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, ओर सेवार जीवणेमा दडियार उंपरे वो जको जीत सासी कतराई को मोट वेताणी छे। कर्मेल दडियार उंपरे मोट जीतेन पायो। अतरा वेतो यजेबेल वोन छोड़ो कोनी, घणमेसी डगर जावंतो मन जतन छ कन केलदो एलिया। एलिया काई चमकरो छ काई, उजी धांसन जायरो काई? रोमा पत्रिका 8मो हंसो 28मो हारीमा छ जोको वाते एलियान कुणी के कोनी काई को। देवेन प्रेम करे जेर वासे, ओर खातरेती उ बलाय जेर वासे, से वातेमा देव आचो करछ कन हापणेन मालम छे। एलिया जीवड़ार वड़ीती हारन छे। कतराई को डरेती भरागो। बैलू पुजारीन सेन जीतो जेर पछे, अब काई वछ को कन केलदो। ओरमा छ जोको कमती जोरेर वड़ीतीज व हनु कीदो। व हारगो जेर वासुज व हनु कीदो, न तो यजेबेल ढैंती हनु धांसन जायवाळो कोनी। एलिया हारगो जेर वासुज झाड़ हेटे ब्यासगो, सोगो। एलियार दल कठिन छ जोको कोनी, नरमो छ जोको दलज ओरो। एलिया माई नरमो दलेती छे, उंपर काई को जोरतीन देवेर हिमतेती वाते करछे। जेर वासु को, देव, मार दमेन लेल कन अरज कीदो एलिया। एलियान देव सुवारो, एक नानक्या बाळा सोजाव जूं एलिया सोगो। एलिया ऊटन देखते खम भुंज मेले जोको बाटी रे। वो बाटी ओन कुण भुंजे? गलीलियार समुद्रे परलेवड़ी येसु प्रभु हुबरेन को, चिचाबरो, खायन काई छ काई कन को जना, वो माळी लान दिने जना, वोत येसु प्रभुज सेन व्यांटो। वो प्रभुज अत एलियाने बाटी तयार करन रकाड़ो। प्रभु एलियाने खोराकी घालो, हिम्मत दिनो, जोर दिनो, ताकत दिनो। हापणो येसु हापणेन खोराकी घालन ताकत दछे, हिम्मत दछे। प्रभु एलियाने 2 हप्ता खोराकी खोरायो। पेट भरन एलिया खोराकी खादो। देव चलायो जना चालो। तार ताकतेती घणो प्रयाण तार वासा तयार वेन छ कन प्रभु को। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, हापण जीवनेर प्रयाण सदा हापण ताकतेती कतराई को घणो मोटो वेताणी छे। येसु साथ न र जूं हापण प्रयाण कर सकानी। वाचो सदा कोनी। एलियान सदा अतराज, प्रभु साथ न रतो, उ ताकतेती मोटो प्रयाण वेन छ जोकोज। देव घालो जोको खोराकी खादो जना एलियाने कती छेनी जोको जोर आयो। एलिया हनु धांसतो छे। आखरी परे होरेब गटलान पूंचगो। वतज देव मोशान धर्मशास्त्रम दिनो। देव एलियाने जोर दिनो। कना वतो हापण ढैं छ जोको से सदा येसु प्रभुर हातेमा हवाल कराचा को, प्रभु हापणेन आशीष दछे। येसु प्रभु ढैं आवाचा को, वोने विश्वास करलाचा को, हापणेन आचो जीव, ताकत, अंधान, ज्ञान, अक्कल प्रभु हापणेन दछे। उ भारी नम्मकमेरो देव। आंग वाळ मारी जना दडिया फुटगे। एने दिटो जोको एलिया भारी खुशी कीदो। जमी हाल पड़ी जेर पछे अंगार उतरन आयो। उ अंगारू सरीको आदमी, लपण देव वाळेमा छेनी, जमी हालेमा छेनी, अंगारेमा छेनी। अंगारे पछे देवेर आट ढीलो कन अटाई। उ एलियाने सासिज विचित्र लागो। एलियार आट ढीलो रेनी, उ जोरतीन रछे, लपण देव ढीलो कन वाते कर्रो छे। जना कुणी को के जोको वात अटाई, एलिया, तू अत काई कर्रो छी? व आट देवेरज एलिया कन को। एलिया केरो छे, इस्राएलवाळ तार भक्तिदारूने हत्या करनाके, तार करारेन छेटी करनाके, तार बलिपीठमेने पटक देन फोड़नाके। तार वासु रोषमेवाळो म एकलो छूं। वो मार दम सदा काढणो कन देखरे छ कन को। जना यहोवा देव को, तू चाल, दमस्कुन जो, सीरिया मलकेर उंपरे हजाएलुने अभिषेक कर, इस्राएलेर उंपरे यहूने अभिषेक कर, तार बदले भक्तिदारीर नै एलीशान अभिषेक कर। एलीशार बापेर नाम शापात। हजाएलुर तलवारेन तपालिदे जेन यहू हत्या कीदो। यहूर तलवारेन तपालिदे जेन एलीशा हत्या कीदो। हनु रतोई मन उजी 7000 आदमी छे। वो बैलूने धोके नी, बैलूने चुमे कोनी जोको। एलिया वतेती डगरगो जना एलीशा दिकायो। उ ओर मुणाग छ जोको 12 नागरेऊती खेत दुनातो, 12मो नागरेती उ दुनतो छे। जना एलिया सूदो ओ ढैं जान ओर जमखानाने ओर उंपरे मेलो। जना एलीशा बळदेऊन छोड़ देन एलियार लार धांसन गो। जान उ को, म जान मार याडी बापेन चुमताणी फरहाटो आन तार लार रूछूं, मन छुटी द कन एलियान एलीशा को। जना एलिया को, धेर आचो, जान आजो, मार वडीती तोन काई जोर बारी छेनी कन को। जना एलीशा जान काडीर बळदेऊन छोड़न उंदेन काटताणी ओज काडीर लकड़ीऊती खोराकी करन जनून घालो। वो खोराकी खालदे जेर पछे व उठताणी एलियार लार जान वोने हाताबाई करतो छे। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, एकले एकले रेन काम करुकरा जना म एकलोज भावटी पडरो छूं कन लागे छे। एलिया ती देव केरो छे, उठ, चाल, उत्तर मलके मा तू मार वासे करेरो काम उजी कतराई को छे कन को। तू हजाएलुने अभिषेक करणो, ओर पछे येहूने सदा अभिषेक करणो, तार पछे आत्मार वडी छे जको एलीशा, त्राज कोनी बैलू देवताना कनाई गोड़ी वाळे कोनी जको 7000 आदमी छे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, हर एक पीढ़ी पीढ़ी मा दसेक तोई प्रभुर गवाहीदार छे। ओ दाड़ी ती आजेर दाड़ी लगू देवे मा विश्वास रखाड़न छे जको आदमी थोड़ासेक तोई छे। वो सैतानेर वातेन कान करेनी, ओर वातेन सामळेनी, ओन नवेनी। एलियार नई बारा आयेर हिम्मत उंदे मा छेनी विये कांईको, लपण वो गच्चप छे जको मोट गवाहीदार वेताणी छे। वो सत्येर एकज देवेन धोका छे। एलियार पछे एलीशार उंपरे जमकन आयो। एलियार सेवा पूर वेर घड़ी ढई आन पड़ी। एलिया घरेने डगर जावच। एलीशा एलियार चेला वेताणी छे। आत्मार वडीती एलियार बेटा वेताणी छे। भाईबंदो, देव छे जको प्रभु ओर सेवकेउना टाळेर चाल सासी कतराई को विचित्र वेन छजूं हापड़ेन लागचे। पौलुर पछे तिमोती आयो। अब सेवेन आवो। अगड़ी राजूर ग्रंथ 20मो हांसीमा। ये हांसीमा सीरिया आताणी इस्राएलने घेर लीदो। ई आयो कोनी जेर आंगज इस्राएल राज्यम दी राज्यमेर नई दी वडी चिरान रे। उत्तरेर साम छे जको 10 गोत्रेमेने इस्राएल कन नाम आयो। ये देवर वात मानी कोनी जना देव इंदने सज्जा घालो। अगड़ी राजूर ग्रंथ 20मो हांसो अगड़ी हारीती आचो सामळो। ओ ढई घोड़ेउने रदेउने गोळा कर लीदो जना 32 राज रजना सीरिया राज छे जको बेन्हदाद ओर फाजे सारीने गोळा कर लेन आन शोमरूने घेर लेन ओर उंपरे व्यार कीदो। दुश्मन जोरेती आवजूं देवज कीदो। लपण अहाबुन देव जीतेर वागदान दिनो जना बेन्हदाद अहाब दोई सदा मतरो कीदे। बेन्हदाद व्यार करेन तयार वेन छे। जना भक्तिदार छे जको एक इस्राएल राज छे जको अहाबु ढई आन को, यहोवा देवेर हक्कम कांई कतो, ये मोट जनुने दिटो कांई, म यहोवा देव कन तू मालम करला जूं, म उंदने तार हाते मा हवाल करूचुं कन को। ई केर वडीती वच कन अहाब पुचो जना राजेर अधिकारी वेन छे जको मोटियारीउती ई वच कन यहोवा देव को। जना राज पुचो, व्यार कुण सरू करणो कन? जना देव को, तूंज करणो कन को। देव अहाबुन जतन करूचुं कन वागदान दिनो। कांई वासा कतो देव ओर जनुने प्रेम कररो छे, प्रेम कीदो। अहाबेर वडीती कोनी, ओर जनुर कारण देव ओन हामी दिनो। अहाब बदलावणी वच कांईको कन देव ओन आचो वकत देताणी छे, देखरो छे। अहाब व्यारे मा जीत गो, हनु जीतन आयो जना ऊ ओर दलेना बदलावणी करलेन उज्जोगो दल पायो वतो कतराई को आचो वेतो। अगड़ी राजूर ग्रंथ 20मो हांसो 20, 21मो हारीवो। हर एक आदमी ओन दलकारे जेने मार नाके जना सीरिया वाळ धांसन डगरगे, इस्राएल वाळ ओन डपड़ते रजना सीरिया राज छे जको बेन्हदाद घोड़ो चढ़न अधिकारीउती तपालेन डगरगो। इस्राएल राज उंदने सेन जीतन सीरिया वाळेने वारसेकेने हत्या कीदो। अहाब सीरिया वाळे ती फरहाटो उज्जेक हप्ता व्यार करेरो आयो। भक्तिदार छे जको एक इस्राएल राजे ढई आन को, तू जोर पाले, तू करेर कामेने देखतो रे। 1 वर्षे मा सीरिया राज तार उंपर फरहाटो व्यार करेन आवचे। देव केरो छे, म तोने जीत दुचुं, ई कांईको मारो कृपाज। अब तोई तार बैलुर पूजान छोड़ दे, मज देव कन तोने हनु दर्शन वेरुचुं। मज जीवरो जको देव। सीरिया राज फरहाटो व्यार करेन आवचे, ऊ तोन छोड़ेनी। व्यार अतेती थमगो कन देव छे जको प्रभु अहाबुन दलकारो सीखवाड़ी दिनो। अगड़ी राजूर ग्रंथ 20मो हांसो 27, 28मो हारीवो। इस्राएल वाळ से गोळा वेन उंदने जीतने गे जना इस्राएल वाळ दी छेळीर खाडूर नई रे, लपण मलक सारी सीरिया वाळे ती भरान रे। जना देवेर सेवक छे जको एक इस्राएल राजे ती को, सीरिया वाळ केलेरे छे, यहोवा गटलानज देव, लपण गयुन देव कोनी कन वो कचे, जेर वासु तम मज यहोवा देव वेन छूं कन तम मालम करलो जूं, ये मोट जनुर फाजेने तार हाते मा हवाल कररो छूं। भाई बंदो, दिटे की वातीवने देव अहबने उज्जेक हप्ता जीत दिनो। लपण अबेर हप्ता सदा अहब ये कसूर कीदो। बेन्हदादुने अहब मार नाकनो, दुश्मनेन रजु करनो। 30 पर 4 मुहारीती बेन्हदाद को, उंदेर बापेर हाते माहिती हापण बाप लेलदे जोको शारीवने महाटो हवाल करुचुं। मार बाप शोमरोनुमा बजारीवने बांधाले दजुं दमस्कुमा उंदेर वासे उंदेर बजारीवने बांधाले वासु। जना अहब को, हनु ताती एक वेन तोन मेलुचु कन को। अहब बेन्हदादुती दोस्ती वेन वोन मेल दिनो। दुश्मनने नास करनो कन कजुको देवेर वात, देवेर हकम। अत अहब देवेर वातेन सामळो कोनी, देवेर वातेन कान किदो कोनी। भाई बंदो, पापेती कनाई सदा राजी पड़ो मत। अहबुमा राजी पड़ेरो मन छे। यहोवा देव कोजोको कांई कतो, म सराप दिनो जोको आदमीने तू तार हाते मांयती तपालेन जाओ जुं किजोर वासे, ओर दमेर बदले तारो दम, ओर जनेर बदले तार जनुन हवाल करुचु कन देव को। भाई बंदो, न्यायम केवाळेन सदा ये हासेमा एक आच वात छे। आदमी आदमीन नेव करजना, उंदेर उंपरे देव नेव करेवाळो छ कन वळकाणी करलेणो, मालम करलेणो। एक पापी उज्जेक पापी आदमीने नेव करे छेनी। अब हापण से अगड़ी राजुर ग्रंथ 21 मो हासेमा रेछा। अहब, येजुबेल कसेक आदमी को, उंदेर काम हेवा कसेक छको से सदा बारा पड़गो। यिज्रेएलुमा शोमरोन राज छजको अहबुर नगरीमेन चुंटन यिज्रेएलेवाळो छजको नाबोतुर एक अंगुरेर बाग छे। उ जाग कतराईको आ सुरतेती छे। अहब राजेर नगरीन उ बाग चुंटन ओर पाकतीमाज अंगुरेर बाग एक छे। ओर बागेर मालिक नाबोत वेताणी छे। जना अहब नाबोतुन बला मंगान को, तार अंगुरेर बाग मार नगरीमेन चुंटन छे। जेर वासे उ मन तरकारी भाजीर वास दे, ओर बदले ओती आच जोको अंगुरेर बाग तोन दुचुं, नतो तू वेचु कन कस तोई ओर मोल दुचुं, मन उ बाग चावणो कन को। जना नाबोत को, मार बाप कमायो जको ये जमीने तोन देर वंगायनी कन को। नाबोतुर बाग भारी आच सुरते छजको अहब राजेर आंकी ओ बागेर उंपर पड़ी। जना येजुबेल की, तू राज कोनी के? उठ, खुराकी खो, मन्नेमा खुशीती रे, म नाबोतुर अंगुरेर बाग तोन दराउंचु कन की। येजुबेल एक माटीर नाई वाते कररी छे। ई सासी कुड़ी वीस जोको बीर, केनी वर्षेन जोको दुष्टुराल छजको बीर, नाबोतेर उंपरे रीस गालेताणी, ओर उंपरे छेनी जोको दाव पाड़ताणी, वोन मरनाकेन वोडपु किदी। जना नाबोत हत्या वो। हनु नाबोत हत्या वेर लारे अहबुन भावटी तपेनी। अगड़ी राजुर ग्रंथ 21 मो हासो 15-16 हारी, नाबोत भाटार चुटेवती मरागो कन येजुबेल सामळन, नाबोत बंचन छेनी, उ मरगो। जेर वासु तू उटन नाबोतुर बागेने तार साम फेरल कन अहबुती की। जना अहब उटन जान नाबोतुर अंगुरेर बागेने ओर साम फेरलिदो। लारेर खबरे फरावजे कार्यक्रमेमा हापण से भळताणी सामळिया। एकीर पेट मारताणी, एकीरो मुंडो मारताणी हापण कमावां तो हापणने मारेवाळो उज्जोको रचे। एकीना ढोको दां तो उज्जोको हापणने ढोको दचे। कुण काई नाकाचको ऊज काटेरो तपेनी। जेर वासुज ए तीन दाड़ेर हाटे सरीको जीवणेमा आचो भक्तिती रेणो। केनी ढोको दो मत, ढोकामा पड़ो मत। तम सदा ढोकामा पड़ो जना, उ आपती, उ भावटी कसेक रचुको तमेन मालम वचे। जेर वासु भाई बंदो, देवेर वात कतराईको आचो कळान केरी छे, हापण मंदीरो केरी सदा आशा न करनो। हापणने छजेमा देवने महिमा वजूं बंचु करनो। कतराईको आदमी देवेरी वातेउने सामळरे छो, सामळताणी ओर विश्वासेमा चालरे छो। भाई बंदो, हनु विश्वासेमा चालरे छा कन मालम कररे, जेर वासु देवने महिमा कररे छा, तमार वासु अर्जी कररे छा। हनोज आजेर दाड़े लगु उजी कोणी तमामा येसु प्रभुर भक्तिमा चालरे कोनी वतो, प्रभुन तमारो देव कन विश्वास किदे कोनी वतो, देव तमेन एक आचो वकत देरो छे। आजेर दाड़ेती प्रभुने विश्वास करन ओर भक्तिमा चालू करो। प्रभु तमार छजको घणो करन हरो भरो रकाड़ छे, आशीषेती भरद छे। ये वक्ते प्रे देवेरी वाते सामळे जको तमेन, तमार कटमाळेने प्रभु आशीष देन चलाये। आमीन।